Sonjé ba an gran mèt bèlè, misié Victor Trèf. Épi nou chwazi osi di mété a lonè misié Mario Moreau, ki sé an nonm ki fè an patjé travay bò kannal, an Tanbou Bò Kannal, mé ki fè an patjé travay Matinik. Donc, il était important pour nous, effectivement, de mettre à l'honneur une personnalité qui a tant donné pour la Martinique et pour le monde associatif. Alò, nou kay balansé, voilà, donk nou ka mandé Tanbou Bò Kannal, Jimmy, si paré. Alò, jis pou rakonté, di mwen, pa rapò a Victor, alò, nou sav ké, an sonjé ba Victor, tout sa Victor pòté dan bèlè, dan danmié, tout sa i pòté o nivo katié-a, tout sa i pòté pou pèmèt jenn ni atou, éléman, enmen lakilti. É sé toujou an manniè di di'y mèsi. Nou toujou, sé enpòtan ké di ni an référan, é chak fwa ké nou pé la épi di'y mèsi, é menm si, jòdi, i tibwen afébli, ben, nou ni tjè nou ouvè, nou ni gran tjè ba'y, é nou ka di ankò, tonton, adan an gran zié'y, nou ka di tonton an gran, gran mèsi. Nou ka pwofité osi pou sonjé, paské nou an mwa novanm, nou an sonjé ba lé manmay bèlè Tanbou Bò Kannal, manmay bèlè bò kannal ki la, kité nou. Donk, man ka pansé, ki mwen pli patikilièman, misié Hugues Erné, ki sé osi an manmay ki pòté an patjé adan évolision bèlè Matinik. Donk, nou an pansé dè la i yé a, nou an bèl pansé ba'y. Alò, misié Moreau, sé an manmay, éfektivman, ki pòté anlo, ben, nou sitou évolué dans le domaine social. É sé an manmay ki pòté ba chak moun, chak jenn manmay bò kannal, chak jenn manmay Matinik, ki toujou pòté épi jantiyès li, ki toujou pòté kontribision'y pou pèmèt ké sé manmay-la pran konsians ké yo ni potansièl, mé ké yo pé osi pòté an patjé bagay ba péyi Matinik. É sa osi, sé an manniè pou nou di di mèsi. Nou ni an lòt manniè di di mèsi, donk nou ka mandé lé mizisien mété kò yo an plas. Jimmy, nou ka mandé lé mizisien mété kò yo an plas, di manniè ké nou senbolizé sous forme de tableau, manniè nou lé rimèsié lé poto mitan bò kannal. Mèsi anpil.